ጽንሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅና ግና እምብት አደ ሰልፍ አክባር እግል ቀድም እግልኩም። ሕኩመት ኤሪትርያ እግል ሰዳይት ዓኢላት ሹሀዳ ዲብ መናበረት መሻክል እግል ኢልሳድፎም ለትፈናተ ጅህድ ወደ ክምሰል ህሌት፣ ዲብ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት መዲር ፈሬዕ ድሐን ዓኢላት ሹሀዳ አሰይድ ዘርአይ ተክለአብ እብ መናሰበት 20 ጁን፣ አምዕል ሹሀዳ ኤሪትርያ ምስል ኤሬና ዲበ ለወደየ መቃበለት ሐበረ። ሕኩመት እሊ እግል ተአክድ፣ ዲብ ሰነት 1995 እብ 10,000 እግል ዓኢላት ሹሀዳ ተዕዊድ እግል ትድፋዕ ምን አንበተት፣ ምን ወሬሕ ዩናይር ናይ ሰነት 2004 ወሐር ላኪን፣ ክል ወሬሕ ከእግል ሐተ ዓኢለት ሽሂድ 500 ናቅፋ ትዳፍዕ ክምሰል ህሌት፣ አስክ ወሬሕ ማርስ ናይ ሰነት 2020 ህዬ፣ ዝያድ አርበዕ ቢልዮን ወ887 ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል ዳፍዐ ሸርሐ። እሊ ወራታት እሊ እግል ልሰርገል ዲበ ኩሉ አቃሊም 15 ሳብታት ወ37 ለልትሐረከ መራክዝ ደፍዕየት ክምሰል ሀላ፣ ለዓኢላት ደገልል አውመ ምስኩናም ሐቆመ ገብአው። ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት እበ ለአዳሌተ ወሲቀት ውካለት እብ ገበይ ወካይሎም ክምሰል ልዳፍዖ ክም ትወዴ አሰይድ ዘርአይ እብ ተውሳክ አፍሀመ። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን፣ እግል ራዐዮት ዓኢላት ሹሀዳ ዶርና ነአግዴ እንዴ ቤለው ለአትበገሰው በርናምጅ ወሄራሩ እበ ለገንሕ የ አሰይድ ዘርአይ፣ እብ አፍራድ ዓኢላት፣ መሓብር ወመትነዛም ወጠን ወብዕድ እንዴ ትከምከመው፣ እብ አፍራድ መስኡልየት ራዐዮት ምን ሐቴ አስክ 54 ዓኢለት እብ ደረጀት መሕበር ህዬ፣ አስክ 90 ዓኢለት ሹሀዳ ናይ መራዐየት መስኡልየት ለረፍዐው ክምሰል ህለው አታመረ። እት ረአስላ እብ ሕኩመት ክል ወርሕ ከለ ልዳፈዕ 15,000 ግድዓም ዓኢላት ሹሀዳ ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እግል መራዐየተን መስኡልየት እንዴ ረፍዐው፣ ምን ሰነት 2004 አስክ አዜ ኦሮት ሚልዮን ወ200,000 ናቅፋ ክምሰል ትበረዐው አከደ። እምበል እሊ እግል አፍረዮት ቀድረ ለትበህለያ አንስ ሹሀዳ አርወሐተን እግል ለቅደረ ምስል ምዩለን ለገይስ ተእሂል እንደ ተሀየበያ፣ እበ ደረሰት ገበይ እብ ንዋይ፣ ደካኪን ወለትፈናተ ወራታት ትጃረት አትሐደሮት ክምሰል ገብአ እግለን፣ ውላድ ሹሀዳመ ተእሂል ምህናት ክምሰል ልትሀየቦም እንደ ሐበረ፣ እብሊ እንደ ትበገሰው መናበረቶም ለአጥፍሐው ክምሰል ህለው፣ ዲብ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት መዲር ፈሬዕ ድሐን ዓኢላት ሹሀዳ አሰይድ ዘርአይ ተክለአብ ወድሐ። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ድዋራት እም ሐጀር፣ ገሉጅ፣ ዐሊ ግድር ወግርማይካ ዲበ ለሀላ መራክዝ መከልከሎት ናይ ክልኩል ወቅቶም ለአትመመው መዋጥኒን፣ ማሌ ዮም 18 ወርሕ ስስ ዲበ ለገብአ እግሎም ፈሐስ 11 ነፈር ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐቶም ተአከደ። እሎም 11 ነፈር ዲበ ለሐልፈየ ሳምኖታት ወአውርሐት እብ ገበይ ጥልቀት ምን ሶዳን ዐዶም ለአቅበለው ቶም። ሐረከት ሸዐብ ምን ሐቴ ዱለት ዲብ ብዕደት ዱለት ክርዕት ምንመ ህሌት ትንከር፣ ምን ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ በሐር ወበር ለለአቀብሎ መዋጥኒን ለአተላለ ሀላ። ዲብ ኤሪትርያ እብ ዓመት እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ ዮም ምዕል ዕልቦም 142 ባጽሕ ሀላ። 39 ምን እሎም እበ ለገብአ እግሎም መራዕያት ወፍሑሳት እንደ ሐየው ምን እስብዳልያት እስክ ዐዶታቶም ልሳርሖ እንደ ህለው 103 ህዬ ዲብ እስብዳልየት ማትሕ መራቀበት ገብእ እግሎም ህሌት። ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ 19 እግል አበርከቶት ቅያስ ሰር ሚልዮን ናቅፋ ወ14,000 ዶላር ተበረዓት ክምሰል ተህየባ፣ ውዛረት ዓፍየት ዲብ ውዛረት እዕላም እተ ለነድአቱ አምዕላይ ተቅሪር አታመረት። ታምም ተፋሲሉ ምን አድም ሳልሕ በሕሪሽ። እብ አሳስ ለተቅሪር፣ መደርሲን ወሸቃለ መአንብታይት ወምግባይት መድረሰት ፊንላንድ ምስዮን አስመረ፣ 137,030 ናቅፋ፣ መአሰሰት ክዳማት ሰርፍ ማል ህምቦል፣ 101,993 ናቅፋ፣ እዳረት መዲነት ዐሰብ፣ 71,672 ናቅፋ፣ መአሰሰት ጸሪብ ዕጨይ ወሐጺን ደዓሪት ከረን፣ 50,000 ናቅፋ፣ እርቴል ዐሰብ፣ 10,817 ናቅፋ፣ እዳረት መዲነት ደቀምሐሬ፣ 9,307 ናቅፋ፣ ክምሰልሁመ ውላድ ካርጅ ሸቃለ መአሰሰት ተዕዲን ቢሻ፣ 14,555 ዶላር አሜሪካ ዲብ ሕሳብ ባንከት ኤሪትርያ አተው። እምበል እሊመ፣ እዳረት ደዋይሕ ኮርባርያ፣ 11,000 ናቅፋ፣ መሕበር ገብርኤል ወመሕበር መድሃን አለም ውላድ ባርዳ፣ ስካን አስመራ፣ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ተውዜዕ ማይ ሕምብርቲ፣ 5,000 ናቅፋ፣ ሸቃለ ሰፋረት ፈረንሳ ወአልያንስ ፍራንስ፣ 4,500 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሑጺት ምዴርየት ግንዳዕ፣ 3,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ናይ ቃኑን መስልጠት ሽቅል፣ 3,000 ናቅፋ፣ ፒዜርየ ዮሐንስ ክዳነ፣ 3,000 ናቅፋ፣ መጥዐም ወቤት ስተይ ዐለምጾ፣ 3,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ገብርኤል ውላድ ዝግብ፣ ስካን አስመራ፣ 3,000 ናቅፋ፣ መሕበር ቅዱስ ምክኤል፣ 3,000 ናቅፋ፣ ወመሕበር በዐለ ማርያም ጸዕደ ክርስትያን አስመራ 3,000 ናቅፋ ትበርዐው። እት ረአስ እሊመ መካዝን ግርማይ ስዩም 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ክዳነ ምህረት ዐዲ ጸጓር ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ ባር ምሕረት ገጀረት 2,000 ናቅፋ፣ ዲና ኤሌክትሮኒክስ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ምክኤል ትኩል ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር በዐለ ማርያም ዐድ ሳልዳይት ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ ሉና ኤሌክትሮኒክስ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ክዳነ ምህረት ውላድ ጸዐዘጋ ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝበ አላት ርያደት ኦአሲስ 2,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዮናስ ወልደምክኤል 1,500 ናቅፋ፣ መክዘን አሕመድ ዐብደላ 1,000 ናቅፋ፣ ጠብልየት ጽገ ደበሳይ 1,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ጸሪብ ዕጨይ ወሐጺን ግርማይ ዘርእዝጊ 1,000 ናቅፋ፣ ባር ሆሚብ 1,000 ናቅፋ፣ መሕበር አቡነ ፊልጶስ 1,000 ናቅፋ፣ መአሰሳት ተውዜዕ ጋዝ ዐዲ ጓዕዳድ፣ ጸሎት፣ ሰላዕ ዳዕሮ፣ ዳዕሮ ቃውሎስ፣ ዐዲ ሐወሻ፣ መርሐኖ ወክትማውለ 500 ናቅፋ፣ ወብዓመት 4,500 ናቅፋ፣ እት ዐሰብ ለሀላ መክተብ ውዛረት አርድ ማይ ወድዋር ህዬ 748 ናቅፋ በርዐው። ዲብ ዕመር ቃብሬ ምዴርየት ፈሮ ናይ መአንብታይት ደረጀት መድረሰት ሐዳስ እንደ ትበኔት ክድመት እግል ትሀብ ሰበት ዳሌት ለዐለ እግሎም መሕገዝ ክም ሰርሓ ስካን ለእዳረት ደዋይሕ ሸርሐው። እሊ መሕገዝ ናይላ ዲብ ዘይድ መጽእ ለሀላ ዕልብ ደረሳ ወመሻረከት ተዕሊም ላለአተምም ስስ አፍሱል ለብዲባ ዘመናይት መድረሰት ኩሉ ብንየት ተሕትየታ ለብዲበ ዲብ ገብእ ደረሳ እምበል ምሽክለት ምህሮሆም እግል ልታብዖ ወለአተላሉ በክት ለትፈትሕ ክምሰልተ ለሀይበት ረአይ እብ ተውሳክ ወድሐው። ብንየት እለ መድረሰት ጥውርት ጀላብ ድራሰት አስክ መዲነት ፈሮ ለአውሀሉ ለዐለው ደረሳ ለአተርሐ ዲብ ገብእ እግል መትከምካም ለደገጊትመ ሐዞተ ዛይደት ክምሰልተ ሸርሐው። እብ መዓወነት አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ለትበኔት መአንብታይት ቤት ምህሮ ዕመር ቃብሬ፣ እግላ ዲብ ዐሸሽ ልትሀየብ ለዐለ ከደማት ምህሮ ለትበድል እት ገብእ፣ ዲብ ወራታት ደሪስ ወአድረሶትመ ዶር ሰኒ ክምሰል ለሀለ እግላ እሙር ሀላ። ሽቅል ብናሃ ለታብዐ መሀንድስ ሳልሕ መሐመድ እብ ጀሀቱ፣ መሕገዝ ስካን ናይላ መደረሲን እግል ባልሖትመ ክልኦት ከፈፍል ማ አፍሱል ክምሰል ትሸቀ ዲበ ሐበረ። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራተ። እት ሕርያን ሕካም 10 አቃሊም ግብለት ሶዳን ዲብ ፍንጌላ እብ ርኢስ ሰልቫ ኬር ሚያርዲት ወመትቃውመት ቅዋት ክሉቅ ለዐለ አከይ መቅሬሕ እብ መፋሀመት ሐል ክምሰል ረክበ ማለልሃ ዮም 17 ወርሕ ስስ ተሐበረ። እብ አሳስ ለመፋሀመት እብ ርኢስ ሰልቫ ኬር ለትትመራሕ ቅወት ስያሰት ሕካም ስስ አቃሊም እግል ትሕሬ፣ እብ ናይብ ርኢስ ሪያክ ማሻር ለልትመራሕ ሕዝብ ህዬ ሕካም ሰለስ አቃሊም እግል ልሕሬ ወሓክም ዎሮት አቅሊም ህዬ እበ ሳልስ ሕዝብ እግል ልትሐረ ክምሰልቱ ሕኩመት ግብለት ሶዳን ትእምርት ህሌት። ወዚር ቀድያት ርኢስ ግብለት ሶዳን ኒያላ ዴንግ ኒያላ እታ ለሀበዩ ሸርሕ፣ ሕካም ናይላ እብ ብትሮል ጽጉብ ላቱ አቅሊም ዩኒቲ ወዓሲመት ጁባ ለትትረከብ እታ መንጠቀት ምግባይት ኤካቶርያል ለልትረከቦ እቱ፣ ስስ አቃሊም እብ ረኢስ ሰልቫ ኬር ሚያርዲት ለልትመራሕ ሕዝብ እግል ልትሐረው ዲቡ ክምሰልቶም ሐበረ። እብ አወላይት ናይብ ረኢስ ሪያክ ማሻር ለልትመራሕ ሕዝብ ሀዬ፣ ሓክም አቅሊም ኒያላ ለዐላ ለልትረከብ እቶም ሰለስ አቃሊም እግል ልሕረው ክምሰልቶም እሙር ሀላ። ቻይና ወህንድ ዲብ ፍንጌሀን ክሉቅ ለዐላ ህድግ አከይ መቅሬሕ ሕዱድ እግል ልትሀወን ክምሰል ትፋሀመየ ትሸርሐ። ለመፋሀመት ውዘራእ ካርጅየት ክልኢተን ለድወል፣ ዲብ ዮም 17 ወርሕ ስስ እበ ለወደዉ ህድግ ተለፎን ተ ለትበጽሐት። ክልኢተን ለድወል ዲብ ሕዱደን ክሉቅ ለሀለ መሻክል ዐስከሪ ሐዲስ እብ ህድግ ሐል እግል ልርከበ እግሉ እግል ልህደጋ ዱልያት ክምሰል ህለያ ዲብ ሸርሖ፣ ቻይና ወህንድ እትላ መፋሀመት እላ ክምሰል በጽሐያ ሸርሐ ለህለያ፣ እትለን ለሐልፈያ ሰለስ አምዕል ዲብ ፍንጌ ዴሸን ክሉቅ ለዐላ ወአርወሐት 20 ዐሳክር ናይ ህንድ ለአፍና ደግሽ ሐቆ ለገብአቱ። ለደግሽ ዲብ ቀበት 53 ሰነት ዲብ ፍንጌ ዴሽ ክልኢተን ለጅሃት ምነ ለገብአ ሕሩባት ዐስከሪ ለዐቤት ከሳር አዳም ለጀሬት ዲቡ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህሞ። እዳረት ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ሕኩመት ሱርያ መኔዕ ሐዲስ ቀረረት። እላ ማለልሃ ዮም 17 ወርሕ ስስ ለአትቀረረት፣ 39 ሸሪካት ወአፍራድ ለአመማ መኔዕ ሕሳባት ለጀምድ ወሰፈርያት ለከርዕ ክምሰልቱ ካትብ ካርጅየት አሜሪካ ማይክ ፖምፒዮ ሐበረ። እሊ መኔዕ እሊ፣ ርኢስ በሻር አልአሰድ ወእሲቱ ለከምክም አው ለሸምል ክምሰልቱመ ወዚር ካርጅየት አሜሪካ አትአመረ። ሕኩመት ሱርያ ለመኔዕ ዲብ ስልሓም ጀሃት ለረክበዩ ሄራር እግል ልትከራ እንደ ትበህለ ለትቀረረ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ አሜሪካ ወእትሓድ ኤውሮጳ ቀደም እላመ ዲብ ሕኩመት ሱርያ መኔዕ ብዞሕ ክምሰል ቀረረያ ተቃሪር ለሐብሮ። እሊ እብ ትሉሉይ ገብእ ለሀላ መኔዕ ዲብ ሱርያ ኩሉ ለሀላ መትኣታይ ካርጅየት ለሰበቡ መሻክል አምን ወዐስከርየት እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ስያሰት ለሐብሮ። ዲብ ሱርያ ዲብ ሰነት 2011 እበ ለቀንጻ ወአስክ እላ እበ ሰላም ለኢሰክባ መሻክል ዝያድ ሰር ሚልዮን ነፈር ክምሰል ትቀተለው ወመላይን ብዕዳም ክምሰል ትሸዕተረው እቡ ልትሀደግ። ሕሳብ መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር አክባር ዐድ ወካርጅ ዲበ ለተመ።